Moin, mien Tüdis. Eten is klaar. Well van jo kann raden, wat dor in is? Bloot de Echten kennen sük dormit ut. Ja, ik will de Spannung nu neet to hoog maken. Dor sitt natürlich en lecker rökelt Aal in. Wiel ik as Oostfrees, ik eet ja unheimlich geern Aal. Dorto drink ik en bietje Water. Ji könen ok en Beer drinken oder en anner Sluck, dat is mi heel nettgliek. Elk so as he mag, aver Fisk mutt ja swemmen, ne? Nu eten ja en heel Bült Wittstuut mit Botter dorto. Oder en Stück Swartbroot mit Botter oder ohne Botter. Jeder so as he mag. Ik hebb dorbi so'n heel verklömde Dinkelwaffel, aver dat maakt nix. So, aver wo gaht wi de hele Wark nu dann an? De mutt wi nu ja noch even to't Fell utkloppen, wa? Un de een of anner hett so sien Methode. Ik breek smaals de Kopp na achtern weg. Un dann kann man de, wenn de vernünftig rökelt sünd, so as disse, kann man de fein so even oftrecken, ne? Is immer en bietje Gepuul un Gefummel. Aver so hauen wi de endlich to't Fell ut. Un meist klappt dat ok, wenn ji de Kopp ofklemmt hebbt, dat ji dann so in een Stück unten trecken köönt. Un dann hebbt ji lecker Fleesch, fein Filet, un köönt mooi lecker Aal eten, ne? Un in disse Sinn segg ik: Gode Appetit. Nu noch en bietje rumpulen un fummeln, un dann kann wi de fein lecker smecken. Is immer so, ne? So'n Vörföhreffekt, oder wo nöömt se dat? Ja. So, un dann foort. Ja, is natürlich en heftige Angelegenheit so, ne? Aver ik kann jo seggen, bannig lecker, dat Wark. Ik persönlich mag heel geern Fisk. Ik mag ok unheimlich geern Scholle un Seetung. Wo staht ji dorto? Möögt ji geern Fisk oder ehrder neet? Also, smecken laten, wa? De is goot. Hebb van Janssen utfungen, ne?